Ma bi xêr, şarê ma. Ma dest pê kerd, ma va se, ma va eşqê xo serî. Eşqê xo serî, eşqê xo serî. Biya reyberî, eşqê xo serî. Embazên, alwazên, şarê ma, pîlên ma, qijên ma, domanên ma, tutên ma, ma bi xêr, ma bi xêr. Nê rengê desmalanê ma sê miletê ma pakî, sê miletê ma şîrînî, rindî. Na tîj sê tîjê welatê ma û wertê birr azgîler ra watino vîjêna, ya çku ser lewê Koyê Munzirî, Koyê Sipî, Koyê Baxir, Koyê Kuşan watino vîjêna a roca. Na roj rojê ma ya. Na roj rinda delal ewro hadirey Kongreya Lez ya Dezaparî. Xebatê ma ama peyîn, xebatê ma ya peyîn qedîya. Meştê ma tîya de dest bikênê kongra xo. Huma Heq û Xizir biyaro ca, ma meştê tîya hancî zonê xo zazakî û ziwanê xo yê bînan qise kenê û ma tîya de hem kelamanê xo vanê û hem zî sewta kongra partîyê xo tîya muşere kenê, muşere, yanî muşere, yanî tartışma û pêser yenê, pêser. Şima xeyr ameyî Kongreya Dezaparî. Şima xeyr ameyî, xeyr ameyî Kongreya Dezaparî, Partiya Wextê Demokrasî ya Lez. Olağanüstü kongremize hoş geldiniz. Bicûyo zonê ma Zazakî. Bicûyo miletê ma. Embazên, olwazên, qedirgiranên, mileta ki ez tim vana watono ercîyanê xo xo vîrê bikiro, mîyaro xo vîrê, a milet nêbena milet. Miletê ki watono ziwanê xo zî qise mekiro, a miletê zî miletbeyîşê xo vînî kena, vînî kena. No semed a ma vonê bicûyo miletê ma, bicûyo erjên ku seva zonê ma û miletê ma kar kerdê, xebat kerdê, bicûyê ey. Ewro kesê ke merdî wertê ma de nîyê, ama ma rêçê eynan, ma rayê eynan şopênî, şopênî û dewam kenî. Ina zî sandiqê meştê tîya de weçîneyişê şarê Zazayan, etîya de weçîneyişê beno eşkera. Ina sandiq de embazê ma, olwazê ma, reyembazên ma yenê tîya reyanê xo danê û weçînênê hemsermonserên partiyê xo Dezaparî. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Partimiz Demokrasi Zamanı Partisi Olağanüstü Kongresi yarın pazar günü, yani 30 Kasım, parti genel merkezimizde burada yapılacaktır. Sabah saat 10, akşama doğru saat 16'da kongremiz hem yeni eş genel başkanlarını seçecek, hem kongremiz yönetim organlarını, parti meclisini, parti disiplini, yedeklerini burada, evet, bu merkezde seçecektir. Halkımıza, ülkemize, milletimize, milletlerimize, halklarımıza, dillerimize şimdiden hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Hayırlıysa olsun, hayırlar getirsin. Evet. Arkadaşlar, biz heyecanlıyız. Neyin heyecanı? Herhangi bir parlamento vekilliği seçme heyecanı değildir. Herhangi bir bakan seçme heyecanı değildir. O da bir gün gelecek. O heyecanı gençlerimiz yaşayacak. Gelecekteki Zaza gençleri onu yaşayacak. Buna inanarak çalışıyoruz zaten. Bizim heyecanımız, partimiz, Demokrasi Zamanı Partisi, işte demokrasi ne güzel. Yeniden olağanüstü kongresine gidiyor ve onun hazırlıklarını, son aşaması, son saatlerini yaşıyoruz. Onu heyecanlı yaşıyoruz. Şu an yolda olan arkadaşlarımızın heyecanını yaşıyoruz. Evet, bu heyecan, bu aşk olmasa gerçekten hiçbir şeyin anlamı yok. Hiçbir şey sonuca gitmez. Bu heyecan, bu aşk ancak bize aşk gibi sıkı sıkıya davamıza, halkımızın davasına, ülkemizin geleceğine, demokrasisine bizi, ancak o bizi yürütüyor. Biz gıdamızı, ruhumuzu davamızdan alıyoruz. Biz, evet, her bir toplantıda, her bir faaliyette dilimizi, değerlerimizi yaşatmak için mücadele ediyoruz. Öyle salt kuru karabalık yapıp başkalarına benzemek, başkaları gibi konuşmak, başkaları gibi giyinmek, başkalara benzemek. Evet, onun için çabalamıyoruz. Biz kendimize benzemek için çabalıyoruz. Biz kendimize benzemek için. Evet, biz kendimiz olmak için çabalıyoruz. Biz kendimiz olmak için mücadele ediyoruz. Evet, biz kendimiz olursak ancak başkalarıyla birlikte eşit olabiliriz. Biz kendimiz olamazsak, başkalaşırsak adı üzerinde başkalaşırız. Uzatmayacağım. Hepinizi yarın kongremize, yarınki kongremize davet ediyorum. Burada, bu noktada kazanacak olan Zaza yurtseverliğidir. Kazanacak olan çizgi ülkenin demokrasi, barışı çizgisidir. Kolektif haklarımızın geleceğini inşa etme çizgisi kazanacak burada. Yarın burada kazanacak olan halkımızın geçmişi ve bugünü. Bizi karanlığa, karanlıklara, karanlığın derinliklerine, evet, yani zordu söylemek. Gerçekten, gerçekten bir şey söylemek istemiyorum. Bizi karanlıklara boğmak istediğini zannedenler, biz karanlıkta bile aydınlığı, evet, biz karanlıkta bile lamba ya da dilimizle çıra oluruz, çıkarız, aydınlatırız dünyayı, aydınlatırız ülkeyi, aydınlarımızla aydınlatırız her tarafı. Hep birlikte aydınlatırız her tarafı. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum herkesi.